Salam. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Salam. Tinggal kita di serong. Nggomi ke ti ca'u cambe wa salam nami. Ah, lu lo buat dei ni. Babau to'i ipi ka mai pana ama ngadi? Ha, au? Babau mai pana ama ngadi? Oh, buta. Boleh. Alae telepon mai. Tiwara siwe paling itu lawan tinggal. Iya. Nggomi nyanyi nyambu, peta aku kepitiak, ya. Bau mai pana ama ngadi? Pusing na we. Pusing ma bau wali? Pusing na we. Pusing ma bau? Pusing. Iyo, pusing ma bau e? Pusing, pusing. Pemerintah, rai. Ma bau? Ina, ti taho ncai ake. Iha ncai, oi, poda wa'u si. Rai de kai honda ke, tinta, tinta, ke tinta na ke wa'u si. Berarti sama bola pingpong, tinta, ke tinta, ke tinta, ke tinta na ke. Ede taho ni. Na bona ne loko si. Iyo, ba bona loko wali. Nahu ke wa'u kaboro ku warga ka, di lao demo. Demo ta be? Demo kantor lurah ni. Ba nde ka lao demo kantor lurah? Au sangkut paut lurah lo ncai ba? De ndadi lurah bau ni? Eh, jadi ndi kancara lurah pemerintah. Fiki wa'u. Ndai doho ca'u ma ndawi-ndawi le. Ndawi-ndawi au? Ndawi-ndawi au bune. Cou ma kau pili dou ma da ne'e kabua dana rasa? Coba deh. Pokoknya nami harus lao demo. Ede mpa, titik. Ede au ba ne'e ka lao demo ke? Poda ne'e ka lao demo ake? De iyo ni. Raka ba batu dou pete re caki wali. Mbei dou piti 50 lo 100 re, caki wali. Nefa kai na nawa ba da kataho ba dou dana rasa ke. Mbei piti wa. De taho ni. Terima piti mbei dou re. Pokoknya nami harus lao demo. Nami aja mau minta RT ni. Bune, kan naca moti sama kakai au ka lao aka Pak RT. Lala, lao tu lao demo na iya? Lala, udah tiba, udah lao demo kan mau iki. Nah, mane, nggomi ma bisa nuntu Pak RT la. Dou ma mpinga sama ni katu tema di tamuan. Ah, wali ada temaca ni make. Lao mane. Nah, aka ana siwe Pak RT ka, bou dula kuliah na kaluar kota ka. Oh, ana siwe to mai. Iyo, bau ka? Saru apa ni? Iyo ni. Lao ja nai si ni. Lao nai. Au di muange? Masa ni. Nanti lao demo. Oh, lao demo. Iyo la. Yang penting ana siwe Pak RT aka ambil aku. Ah, itu. Hidup demo, hidup demo. Ah, una bele muda ke? Eti ki hau. Hidup demo, hidup demo. Sokim. Ringa. Tiki, tiki, tiki. Terus rapi demo. Oh, bata. Ini udah nyambung lagi. Ica. Ica. Iyo ta. La caca fida mana tando uma ni? Iyo, iyo pe ojo di pa. No, mulai, mulai. Iyo, iyo. Naha ntoi, naha gaga ana Pak RT ka mana. Ngena dula pea. Wara Pak RT de? Iyo. Assalamualaikum, Pak RT. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, marhaba, mana tumben poda na? Ndadi ndake, Pak RT. Iya, iya, bune, bune? Bune si tika masyarakat ka, na ne'e demo ku. Demo au wali na? Masalah ncai di ari ma iha ka ni, ita ne'e kataho pemerintah ka. Ih, kan lapor ta nahu ni, lapor ta Pak Lurah. De taho ndi mai raka kai mada ita, Pak RT. Loa si re, lao ja pu ita Pak Lurah ka. De kau nahu ma nggi tapa Pak Lurah mami. De taho wali pali ita ke, Pak RT. De lapor buat bisa ni. De indo au ala ke mai raka mada ita re. Mai ita re ba ketua RT ta ake si. Pai lagi ncai ari aka RT dou aka, ka lao lapor mada aka dou ma ntau RT aka, apalagi ake kan wilayah ita. Ya ndadi ita la ndi ma lao lapor na. Usia no kenal orang lain. Ini tempat kerja Pak Lurah ini? Ne'e mu lapor lia ka Harsi bali ke? Laina lao. Ndake si model dahu ndadi ta Pak RT. Cumpu ni pili mada doho masyarakat kento. Tiwara guna ndadi ta RT, dahu kana keme kim ke. Jadi tanda RT wali zaman. Ndake ba, nahu ma coba kadisa weki di nuntu Pak Lurah. Demi nggomi doho ni, pasti demi nggomi doho. Kan nggomi ci nggomi, ya. Ya, nahu, ya, bismillah aja deh, ya, ru'u masyarakat romo ni, ya. Bune si? Ma meci poda ndi mada Pak RT. Nah, de meci na tidak, ada meci legai. Berarti ndadua, Pak RT, taho ni ma. Ndake ta we. Ya ndake ni, ada dalam ni. Au si, Tiri? Ha? Au si, Tiri? Ndake si, Pak RT. Ita re, ndadi reana mada, mada ndadi rido ita. Toba, di asa nggomi re. No, ina behe mula lalo be. Nggahi ja ka de meci. Kone ja bete. De meci lai ja karito dambe. Ya Allah. Pak RT Raul. Pakai apa, Pak RT? Iya, bune? Mada ke. Foto di lawai, tulang foto mada ke. Ya. Kita marang foto karawi. Mana? Eda mada kagak ya sepatu ita ni, Pak RT, itu kan ya. Dan apa hadiah contoh? Pas sepatu wara saratu mbua hadiah contoh, bune? Itu doang mbei mada sabua mana ita ni. Kata kota. Hobi na apa be de? Nah, be si, ya lalo ni. Ede si na roi ni weki ita ke, Pak RT. Tahu kan tema dan pulau. Wali dambe. Be lalo ma, be lalo ma be ne'e mu, adinda. Warna hitam hari ni. Oke, warna be? Warna merah. Ambil saja. Saya sangat senang. Ede si mada ni ke kuku tadi karena ita, Pak RT. Boleh. Ti wa'u bete wali dambe. Ake tau ngedo re pala. Kone be ade raho jantung. Ya. Kone jam ede, Pak RT ke. Pak RT. Iyo, masalah au, Pak RT? Oke, mbei aja. Karena au? Prinsip nahu, adinda, kebahagiaan orang ketika saya berbagi. Ini namanya sebuah lincah ini Pak RT ake. Oke, ede, ya. Ede sana ke ku mada Pak RT ke mota to'i. Oi, Ruma e. Pak RT. Iya lah, lepas aja di nama, lepas santai. Oi, Adi. Bune? Mbei pu nahu ka ba amam dei. Iya, cicak apa? Ake Pak RT, wati na mbei ke? De mbei ja, por kam nahu re. De ne'e mbei. Cicak apa? Nah, kau mau cerai balik ke? Iya ke? Nah, ira lincah. Ake ca'u na hoi. Sabae bali. Cicak apa? Ke Pak RT, sabae pa mbei ke, ti na mbei sara'a. De mbei sara'a ni, mbei sabae. Nah, jo, ti ne'e mbei, jo, ti ne'e mbei. Iya, oke, oke, oke. Ira, ira, lincah. Nah, mada dula wa'u. Eh, cari. Dula lalo ciki sakali ake. Moda kai ni utuh.